Ich hab diese Tage im Reisebüro einen Mann gesehen, der kam ganz wütend ins Reisebüro. Wieso? Ja, und? Da sagt er: „Ich möchte eine Kreuzfahrt anmelden.“ Ja. Ah. „Bin 30 Jahre verheiratet.“ Ja. Sagt der Mann am Schalter: „Wollen Sie getrennte Betten?“ Aha. „Nein, getrennte Schiffe.“ Oh, Zimmermann flippt aus. Ist ja schon ätzend. Lässt sich eine Sauna bauen. Oh, du Zimmermann. Lässt sich eine Sauna bauen. Schön, du weißt überhaupt ja nit, wat en Sauna es. Eine Sauna ist und bleibt eine Sauna. Ich kann dir erklären, jetzt, wat en Sauna es. En Sauna es ene viereckige Holzverschlag. Mit einer Holztüre drin. Ja, was? Da ist eine Holztüre drin. Richtig, da ist ein Herzchen reingeschnitzt. Nein, da ist kein Herzchen drin. Nee, nee. Und in der Sauna sind so Holzbänke drin. Richtig, mit einem Deckel drauf, wenn ich mich da drauf setze. Nein! Op die Holzbank, da deit mer sich splitternackt dropläge un dann is in der Sauna 100 Grad Hitze drin. Un wenn de dann noch renküss in die Sauna un du liggst dann op der Holzbank, da fängst du so langsam an zu schwitzen. Dat weed wärmer und wärmer und wärmer. Und da föhls du dich wohl und du föhls dich besser. Und die ganze Krankheit, die du dann im Körper hast, die steigt dann so langsam hoch. Und dat schwitzt du dann alles aus, weißt du. Un der Schweiß, der läuft dann am ganzen Körper lang. Du schwitzt dann, wie du noch nie geschwitzt hast. Un dat es dann eine Sauna. So, jetzt weißt du, wat en Sauna es, ne? Mein Gott, der macht mich fertig, der Bursch. Dat es ne Sauna. Dat es en Sauna. Das ist ja was ganz anderes, wo ich immer hinging. War nie so warm. Und da gehst du rein? Da jonn ich rein. In diese Hitze? Ja. Wow. Nackend? Ja, klar. Wow, wow. Als geschältes Ei gehst du da rein?